Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Adrian, sini ki dulu makan. Adrian, sini ki makan dulu, nah. Adrian, panggil ki mamaku. Pergi makan bede. Iya, Mak. Tunggu, Mak. Ini kayak ndak makan. Makan dulu. Main-main terus, ya. Jangan main terus ini, main terus ndak makan-makan. Makan dulu. Nenek, besar na masih disuap ini. Iya, ini. Kita tidak pernah disuap. Mulai dari kecil sampai sekarang. Dia disuap terus ki. Ih, kenapa mau makan semua kah? Masa mau ko, kalau mau ko makan juga? Yo, makan lah. Ih, kamu ngaku, ya. Habis nih makanan. Ya, kalau.